Imar ekso ek kuri Ingreji. Te adi hajar Ingreji ekso kuri to, ekso ek kuri Ingreji. Ei Hatoli elakar moddhe adolom ehut ohut mili muloi sot dhormo nijor ontorot ba beboharik bhabe rokka gurinei guri. Ar iyogal suk santi ar bhobissodotte uno nei, obab nei, suk santi o thoba dukko doja osanti nime jebatte. Je hosto gurinei jagagan kine hoite, iyot ekkan jaga prodishta goille dhormo prodishta, dhormo bazar, iyot ekka tumi tumi ogi. Hoda do tomare ei jagot je hoi diye dongor, nana puror hoda, onyo onyo pande sromone yo hoi dedon, ekke tomattu sotorkota lagibo. Songsaror moddhe jonmo ole hub hosto, har doja, har bipod, har suk, har santi, har yuri eje, kiyoi siyen usit no pan. Poro jibonor, poro jibon ekkan gobesona guri dina, guri dinedi tar lokko uddeccho hi, ar bethoda hi, tar sofolota hi, iyen manjor bujona sombhob noi. Nijor otit hoite bortoman hi bethoda oi gelo goi, hi je te sofolota oye, iyen porjonto manjor mile morodor soron noi, monot ragei no paron. Bhobissot kolpona hoda bak hi, senotte prithibir moddhe tumi so, ei mile morot bortomane dhormo hitte bicchej no gotton, ekmatro olode ei uccho sikkha lab gocchon, susikkito oi no patton. Susikkitor obhabe joto prohar onachar ottechar, nijor omongol, poror omongol, ei otit, bortoman ba bhobissotedi ekmatro olode sei osikkitor karone. Ek sikkito dui prohar, ekko olo susikkito, ekko olode uccho sikkha lab. Jara nahi ei je bortomane ei desot nana puror pore nodi giri lodon, tare hoide uccho sikkha lab. Te uccho sikkha lab gocchon, uccho sikkha lab gurinei guri tara dhormo jinissan hi jinis, hi ihokale santi de, na ihokale hosto dinei di, bhobissot jibonot santi de, na ihokal porokal, ei bortoman hoite bhobissot santi de, iyan parattun gobesona gorana juktisongoto noi. Te tara bujon, dhormo hoirani ekmatro olode tara, jemon Chin, Japan, America, London, nana dhoni lega pora sikkone manucchun, nana puror boigyanik nok para memory tuladon, tara degolon. Songsarot degolon olo so, se memory kibabe utpotti olo, hengeri olo, siyan gobesona guriye nei. Se karone prithibir moddhe joto puro songsarore larodo, angulo mada dilato, suchi bidine dilato, ekmatro kintu kiyoi lari dhongso guri pattan noi, kiyoi buji pattan noi, hi karone jonmo oi, jonmo ole hi karone dukko pai, ar dukko pana pore ei hi karone bhobo songsarottu jebar mone no oi, ei somoy noi, thekke ja pore, iyen hintu upolobdhi joro bigyane tara gobesona guri no paron. Senolla mui je hoi dongor, heda mara ei je Chinor ghotona, helle ekka guri hoi dong, Chinor obostha tumi dego, tara ene Buddhist, ei ek Buddho, iya Chinor ek songpadik, Japanor ek songpadik hi, pijor gocchon hijeni hoborot sunyo, ek bikku ek bigyan bichitra hobor sunye, je 89 Ingreji. Te sunode, sen age tai ejede, bejedi boro, likka pora hoi no pari. Songsarot hi utpotti or, hi dhongso or, senottei hoide tara bile bigyan bichitra, bibechitto. Tahole, ei je sunilunge mui, ei Chin, se Japanot ek sombadike pijor gorette India-ttu. Accha, India-ttu no de, te tui je India, tui je boigyanik, te boigyanik, tumi eto tomar obab na to kiya? Tomar rozzgar obab kiye? Te bottani tomar dhon sompotti sale tomar obab nei, tomar nana prokar ei durniti ba debo debi pujo gorana iyen ortho hi? Ar tumi, ama jaganan jodi tumi peta, tin bojore tumi dhongso oi jeba goi. Ar ekka bhumi mondo jaga. Tahole tumi eto iye odo kiye? Ei je bijor gori, India sambadikko proshno iye uttor dilo de, mui sat dine bhedore uttor an di, hitte uttor di no pari. Te sat dinor bidire te mui se bacche royong, se hongole sunibo aro, bonole aro dilung sekke. Te ekku ye sune de se bagani. Te pujuri odole bibon. Ei gotte se okto bode de gelo, te ekka uttoran pelo. Hotte mui hoyong sat dine, hintu tin dine sotto songgra goccho. Ekmatro olode amar hotte ei Mahabrahma Bodhi, Mahabrahma tai oi ami tai gori. Te siyan holo. Te India sombadi to bisor goitte, Japan sombadi ke tu. Accha, tumi bhumikompo jaga, ekkale tumi olode Chinor olode tumi sanda gundo. Te Chine to tomare to iye goi, ekka boigyanik. Ei adorsho uttun deba. Tomar Japan ekka dol kiya. Te ekka uttor dilo de, iyan olode tomar India tun ami ekka adorsho loye. Te adorsho uttun loye, mul hota ele. Ekka jodi hoite jatte, Buddho hoide tomar India dhormo loye, Buddho trilokko porine pori, Buddho adorsho le ami dhuri ei. Japane olode. Ei Japana sangbadik holo, tahole tomar ekkan line nei, ok mule ei hula di monte, te Bangali olode tomar ekkan line nei. Ei je ei Japan tomar ei Buddho, soyong sompurno India obab din kichu nei. Pahar porbot hoite uchu kichu obab nei. Tahole tumi je eta je nijo guri thana, Mahabharator moddhe tumi no lado, ei tomar ekkan jodi ami pedong, ami 7 bojore ami hi hoilong, je Japana sangbadik. Tahole se porendi aro ei Chinoi Japan India sangbadik hoda hoi diye, 89 Ingreji niyom ami. Tahole se ekka bhul obo to neki, ei Chin tui hi ole, ei ekmatro Buddho dhormo achoron doi olode te ei Chin ekka aini gocche. Hintu tara udari oli kine tara olode sari ete sitto gyan dhormo hoda hoye bhikkhu nei, icche Japan nei, ainyo rong botro uliye nei. Tara idu bhikkhu olode uchulo muro, lomai dino mok hoi than. Te tara ekkore ghor songsar goron. Te Chin Japanor bhikkhu olode ami hoda hoye, Koriya tun bhikkhu icche, ami ek somare bado oye, Chinot tun edo sani hoda no hon. Te dekko ek siri ek loge no de. Tara badi unolakke jai, te Pondosi lari, uju guri hodo golle. Pondosi lari gini, tara u pandi on dia. Sinuan olode doba sika Pondosi gini, Pondosi lari gini. Tara olakke, se Pondosi lari gini biyo ne ya, ta tara kani magade, tara je bandi oba, bandi ye, bandi jilo na, bandi ye, bandi ji buana na, boitte, e tara olode sai na. Jara yolo, sorkare de, tara nana pura kolkarkhana se thaguruni, bhikkun, tara bhikkhuni, biman bana bhikkun, siddur bokani goyon do. E seno, Japano, se kun bojjona kine jiyo jiyon do. Se longa binye un. E sino do humi jiyon do. E se karone olode sino, otirikto boigyanikor khela, haba habi side nei, ecche moribo, holona maribo gi, obak onodonor side nei. Sob somoy ekko ekko mohotti gulo hele, ekko je mohabotti gulo hele, ibe hingiri gobesona gora jai. Sibere tara sara desor moddhe gini banadon. Ei sini gotte tara sodormo buli jeyon, otirikto lobi akromon gocche Chin dejore. Hene akromon gocche lobi, eto boro Chin, bichor moddhe eto dangor Chin. Se Chinare tara pitti no oine, somudro bujona te Chinottun ajar gune bej gurinei te aro dohol guri hoda hoda. Ken lob, se tomar no lage. Aro sob somoi Bharotanore thaka pore, Bharotan thaki dibe. Tahole aro sara bichor moddhe ostro, jar je bichor moddhe manuj motton, ekmatro Chinor guli bar ecche manuj motton. E ostro bebsa bai gore. Tahole ei je porisod e soddo pondit age, kormo pholore bichche no ne ham gotton, age Chinor moddhe olode dhongso gore. Ei rukkon olode ei porisod, Chinore tara rokka guri no patton. Ei tara je ekko pondit, ekko boigyanik, agede di rel pot, somudro di rel gari pot, ei somudro tola biman bondor tara je baneye, banadon hemba boigyanik. Hintu badolun hele, hajara hajara, sappun hele, bengun hele je se hukkono tara hintu se buji no paron. Ije porisod ebo. Tahole se hi boigyanik? E pritibir moddhe joto boro boigyanikor khela age, ekmatro olode ini hub nogonyo, iyan olode sobi diyon dege. E boigyanikor khela gora tumi, sodormor bichche, porokal bichche guri de guri, ekkan simito bhabe golle, tahole se nor moddhe olode bertota nei, hoda sofolota age. E se karone te tumi sob, uja priyo, habugo jekke, ei, hi holo? Jini pai peye. Oh, te bidesot jebo, Chinot jebo, mui par panye na. Hitte bile par panye na, Chinor obostha mui degong. Ebar ke sunye mui ani gelo. Mui honodin no uja bile pabo. Bangladeshot degree sikke Bangladeshot ko. Osubide nei. Te foreign-ot degree hi ore gelo ama? Te foreign-ot degree hi? Te jekke ta, te ok Bangladeshot, te gaiye do. Te bhalo gurinei ekkan noi to India do, noi, ei Chin bade, jemon ei Australia ba bibhinno jagat jo. Jeinei je, te sottun degree sigiye jo, kono osubide nei. Hintu mui Chinot jana moddhe, Chinot ar Japanot mui olode je jana pokowadi noi. Thailand mui pokowadi noi, orthat bidesi na. Biya, tara olode bana ekkan sigiye nei, diye no sigiye tara. Ai bana je thikke Chinot boigyanik, Japanot boigyanik olode bihu, Thailand boigyanik. Je jane bana se jane de. Tumi je bela tiji goi oro hobor jano na, mo hana bana se. Mo ar je no jani, mai kasi ne bela. E mai tiji goi de bihu. Amai de uni, jote hote. E hi, amai de un, hi gori bote. Daru, gorbo suro, daru suro, suro na mon dokko. Mandi ule na bela acha, dua na bela acha, sora na bela acha. Ekkani ami idu olode saini Bangladeshi. Bohut ham, degree sara ham bejama idu. Tara idu degree age ekkan guri ham. Te ikkine saibo, uja biyore khub hoyo. De de nana pura suk suk de de gai. Ami hono no hudu. A tui tu bejo ekko mor hudu. Tor je mone ebar ke sunyo sunyo ani no lelo. Ne, ebar ni jano lo. Judi no aidu, ta bobu bek kono. E sidu, oda oda, de bek kono. Ai de balo balo ye. Degree jibon je degree hissu noi. Tai je degree bo sikke, je lega pora sikke, iyen noi jotheshto. Iyen noi tai jot pele adile bole hoda. Joto jada kormo songstha obo. Jodi jibonan baji thai, onno hoda na. Karon ei boyos age edo. Je bicche tar kine sur guri no paile yu, kormo songstha, hatono no diye, amo diye, nije pake ade bigyan sikki. Eto somoy age. Ei somoy olode mui mane hoijo. Ekkore purapuri Buddho no hoi, se no hoi. Ekkore Buddho mane hoi, ma hodo hodo. Ei sittun dhori nei, ei gori ta. Hokke gele thakka hoda ho. Uja biyole hoda ho, hoda no hona. Iya. Amu edo gori mana hoda na sotte je ta bobo diba de yi. Ta uja biyo te mor bon bikke doi. Ei, somoy olode uja biyole hoda ho, hoda no hona. Se hoide uja biyo, uja biyole mona duo na goro. Jemon, toma Sagorika. Toma bhai chairman. Ei, 5 lakh taka dagi kere uni eta botol ne. Iya, te duwa sin diba de bolai de, dharma ta bol ek lombor bol. Tane je Sagorikare dele kore baro ure, ei hi, oli ore ba. Sai ni oi. Iya, duwa sin diba de judi de bol bola. Bini election e de ko ande bol mota thik bol di. Lai ni no ye. Niyom tantrik tara election gotto. Kormo bol bichche no tole alada. Te hi bile dujo ye, moi dujo ye, dujo ye, hane le, hi dujo ye. Ase dui din ago, doda, tri din moddhe moddhe molode. Bala din, ta din, mane, si ton dole, joda diye. Sagorika emon obosta oi. Tahole election gotto, dijone boli la hoto. Ikko na te niyom mapik election ole. Te te di di do di do. Aro gari de dure dile aro, gorani te hola mari dile. Ei, siyen olode election no gore. Siyen olode parong, khomota dor, dor siyen. Ei sitte olode te mohon noi. Dhormo guno noi, dhormo guno noi. Ei sitte sauri aro ugure agun. Te jodogulo bhai jodo, te sedogulo dabo dai ono na. Iyot gele noyo mara, e mui hoi. Haron je binoy hoi, te jodo di jodo dan. Te purno hole bo, jemon sokko chairman, jekke bono biyaro sobahuti elo, balu bojor agor hoda. Jekke puro soba chairman no dariye, bono mane mana gochi. Ke sobahuti, upojukto sobahuti, te bo Burma gore sinon. Se jaga tui se nore bati ne di duje puro soba, election dara lo. Sokko to ke hino mani ne. Kaje toma sujugot, saron mani sokko. Sokkore urbo dile tu. Bade jaga sili mai lo, koi di sobai lo na sokkore bo. Sobahuti no hare lo, indio ne ya. E se karone olode, lobigot age election gorana goro, hintu niyom mapik gora pore. Niyom mapik no ole kormo bol bichche gele gajo jur gole bole thebo do. Ei sitte sauri aro dol dol mui, olode kormo bol bichche olode, horode, bujile do dara punyo kama itte noi. Ei se karone olode, ei punyo kama, hintu olode bujile dagile olode ki, olode ki de do ta. Ugure hodo gele. Te kormo bol bichche gele sai ni hamna gore. Te dorkar ki, khomota bortoman dinot dorkar ki, jemon ikke chairman, duar chairman, election gocche, jio, hombar dupar te hor. Ne, ikkine jeile, tele, hatton dori haje manucchun, al dori haje manucchun, tele ekka suge tai, jara nai, murubbi ba, tara ekode dukku. Tai nije tai hoi pare, mon mura, bejara. Bekkune hodonde chairmanre gulo dok pinne. Bejara tari je goile nitto niya hor gor hoita. Hamakkai hoita. Maje bane hodok sera tak tara pata bane. Te pata no goile hebar nei, pata goile susu godo bai. Hi goribo je ki? Asole pata no goile ko member chairman te unnayon gori no pare. Ke pata goile ro sobai suru nei. Ekton chol taka tumpora gua dile go. Ete, ete, alade dunia dade. Khoroj edare odare bhag guri dede, alada 3000 ne mui je gocchong. Ye mora hono chairman-e no hon do. Aite guri je ikko Bangal chairman-e tumi jur goccho, hanya nyori siya dibo. Alada dile ekkan dolo 3000 ne, tai ki de, debe dalo chairman-e niye goi. Biya to ye gora ase, te bol no dibo na. Ortho hunde hunde dibe je dibe na. Bana hi go. Tender oye. To oido holongo ante, oi hadon oide ekdagi tenga. Oido. Hai deso tenga ude rage no paron account-ot. Ikkine borado anilo. Ei se karone olode ei mon mora gurinei thana hiya gotton. Te ikkine dao, te ikkine sinor hoda do hoi dilu. Ekmatro senette Buddho pirithibir moddhe billion billion gorana, madire pani banana, panire madi banana, je agajadi adi jana, saijan te ta dokke mukani nei. Te iyeni loi bekkani loi loi dongko oi pai. Ekkale raja, arekkale prani, ekkale prani, arekkale Marwari, ek Marwari le Marwari sreshti, ta jere jono Marwari. Ei je karone olode sotro mon bani, oprotibir dejole yo, edu haba habi maramari dei jadot jormo loleyo. Somajik bhagyoan olode jara mani lodon hobaye. Hitte bile hobaye. Edo pura India, Arunachal more hodonne 685 jador manuj agon. 685 jador pacha manuj agon. Tahole sei jador moddhe jormo no loine je Changmao onek mitte dritti, onyo mitte dritti dhormo paleye, ba Buddho dhormo nam dinedi, nana prokar Panchasila birodhita guriye Changma Buddho agon. Tahole tumi ei je Buddho jadot, ei loba dikhe jadot jormo loleyo, Buddho jukti, ama guruan je jukti bo jekke mani loi paro, Panchasila palibar jekke tomattun hiju na hiju mon manosik guri utte, tahole tomare dega jai ei gyan. Ei gyane ikke sine je te alula dulola, tenga bujile je agalo santara bajete dokken baje, obab onoton nei. Tahole sei jagat sino dokken ikkine bipodjonok nei. Mui degonge, niya rokka guri paile do paile, no paile hille hoito, ei, pach ongkor di ongkor manuj jebak goi, sei je prai 52 koti manuj, bek manuj, sino. Te senor moddhe sudu tara noi, iyar onyo onyo rastro, onek rastro, pranto, hudu hudu debo hudu bo hille hongotte, tali hille, seni mui tali majo agedi dekko. Tali majo agedi dene de sidu dhorinei mon mora guri mui thedung, se karone olode, iyan olode bipodjonok habor ba, iyanor moddhe tumi doctor asroy, boiddo asroy loinei hono lab no obo, trishoron asroy lo, tobe sudu sino noi, bichor moddhe hub durghotona, sotkora 85 bhag porjonto ikkini nirapod nei porjonto mui degongor. Okke hiyo sudu manje mara gotto noi, undi ago bai pore, undi boyer bai, undi bhumikompo, undi sile bisti oi, tar hono porisime nei. Ei, se manje sini olode, jemon tenga, iyeni goda madi age, bekkani kono tenga nei. Jot suguri age, ami ke suguri uno tenga, goda goda. Je uru nai ta jot jot bodro horabi. Jot bodro sakna jot jot tenga, budi budi agon. Bekkani kono tenga noi madi no. Ei se ni gori ni durghotona, dola, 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 dola gori ni durghotona oi pare. Sinte ekka hobo bole do na dol nei oi, oi pare. Ei se karone olode dola dola, aro manuj olode dami manuj olode odami bejoyon, luk kinti oggene olode tumi ami abor sugur urine uri hiyan ore no degira, hiyan luge tuye para. Ei saini urine, ei manob dhormo, manob somaj, sotto dhormore, suk santi, nirapotta, hormore, lub dej muho, lubo dej muho oggene dagi toye, ikkine olode puri uri no pare, porangola suk, porangola santi, porangola nirapottagan olode obidde dagi toyne, siyan olode ikke dega di no pare, te ikkine tumi trishoron lola. Je hono probare Panchasila palibar chesta goro, jemon ei pottani toma nuniya murubbi ba chairman, ama nuniya bile ubasok ba jai hok. Tahole tara hitte hon, ei jabotiyo sini harore no hon. Te pai lukko di paro, ekkena chesta guri sa. Te ikko chairman, niyom mabit judi ikko chairman ole, gom dejor, gom somajor, 1 lakh tenga ikko chairman ole hono bepar noi. Te pacche ikko chairman ole 20 lakh tenga hono bepar noi, ekkena somoyo dorkar. Sei jagat ikke 10 hajar tenga dede tattun, ei, somudro guri. Iya obosta dol nei. Tobu ja oye, ada itte, ada itte, hamani punyo ba. Jemon tumi sottomo punyo ham guribatte judi tumi, ei, hoyekkan age sottomo punyo, yogale punyo, porogale punyo, ekkore onirban dan gocche, tote punyo ane palibo. Ekkan olode pani dano dan, pani dan. Pani dan, pani sara her ghotona porjonto no baje. Pani sara hono porangola her ghotona no baje, mecche pani dan. Je sudu por, kompokke nei de degongor. Tenga bujjeni. 5 tenga ole ekkena punyo bakkan lobak. 5 tenga ole bej noi. Te 1000 manye 5 tenga, 5 tenga dile te kokko odonno. Ne 5000 no otoi ni. Odar odar. Ei sani gurinei, te sani te pani dan. Ek, pot dan. Dui, aro olode sadharon jinis siyen olode phul bagan. Phul baganot olode ei din punyo oi, yoga progar punyo oi. Phul baganot. Judi ba phul hono debi utti habor no lagor, hoda hoda. Osombhob punyo oi phul baganot. Pani dan, phul bagan dan, ar ei phul baganot hamurana, pani lainot hamurana, kayik ba artik bhabe ar hodot dan dena. Tahole iyeni olode jonmo jonmantore hino hule no jai, osohai noi, je hono jador moddhe gele, hari dum sondal medor, biedor, ek kodai ogyan, ei soli bili no ecche, manjor ghorot te jonmo no lobo. Hono age, te manob kule jonmo loleyo, dirghayu, nirogi, goribo kule jonmo loleyo. Karon kormo chokro, kormo bhage hokke hiyo no sinne. Kintu age, ohinor manuj te jonmo no lobo. Kintu goribo hiyo, khub kom oi jonmo lo, ei pottan. Ar ei biharot bhumi dan, te se bade bhumi dan, iskulor moddhe bhumi dan, bazaror moddhe bhumi dan, podor moddhe bhumi dan, ei jar nahi bonobotti jaga, bap dogoli jaga, hine jaga judi, seni judi, pot judi thaini pore, sibe dokke mobile e bajjo ar nei ar. Ecche bagan goro, ghor goro, manje hono jone side, side na ora, to puro bada to koi to koi. Dara, hintu dara hoti bolo ba, tara punyo noi. Tara puro punyo noi, Bharotor, jedukkani nahi Bharot sorkare pot gore, tara punyo noi, mane punyo sorkar punyo noi, government sorkar. Iya, hoti puro lone tara. Ogur guri hoti puro lone, jemon Amsuli anot, pottan gore te, ekjon bile tara duo ola hoichon. Ola aitun ola pura hoto bili je hoichon, 5 lakh hoto hajar tenga bile ki. Te ekjon hi, sare satto ne atto so, abulle. Ta suguri gai hoichon. 26 lakh, 27 lakh, hi 72 hajar 200 hoi tenga etton da bi. Ei April-ot tara tenga hon deba. Pottan se hono madi o no aibo. Puro tu madi ase, ta suguri bana madi ni gocche dibo de. Ei se, madi ode ode rebo, ek kudo haba no debo. U suguri gacchun de, kurmani diye, dore de okko odon de suguri gacchun. Tahole madi o aibo rebo, te aro so suguri gacch lagei diba dibo. Ei 27 lakh hoto hajar hoto tenga. Tar bile kere, abulle. Ei sirai ni hoide mui tara hintu punyo no obo. Na tara hoti puro lone jeni. Ei jara olo bortomane hadonne. Ei se majje olode indi. Jara pot gocche uguli no goron. Pottanot jara ham gotton. Hi je su obo ekmatro tara bhobissote di tara hoi paribe. Ei se karone te ikkine tumi dole dale chesta goro. Ei ikkine mui do reni sang. Dhormoganot jara porogalore bicchej gurinei suk santi nirebottagan podo didoge jara sadon, tara ecche Buddho dhormo helang helang age, tara jibonor moddhe iyohale santi pebar, bhobissot jibonedi tara santi pebar. Hintu jara porogal bicchej no gurinei nana sudur budur ham gotton, tara ecche Buddho sasok, boiyot sele sagor age, 2637 bojor age, hintu ar mitte dritti ogge manje Buddho dhormo an puri. Ar bortomane dukkadon, moronor pore tara hino bile dhormo lobo, toile tar dhormo nei, punyo an nei ar. Ei jemon tomar, gorar moddhe, bar age, sul agon. Jidu bere da oi da, gorot gele ama sul lu age, bhat hoi, hobong hoi. Uan nidisto ekkan di age. Jemon pekkunottun hono, khaddo hono tara joma nei. Dinu da tumi bide hila, de to tumi lagoi. Benne hobor lagile o tumi hono se asaran nei. Tara aro hoi dobo, he ba. Ei, se noite, tara ecche olode khaddo. Age yo hoi no pacche, hodu hobi te nei yo hoi no pacche. Joma nei. Hintu tobe tui heban de. Try na kuri kuri se ba. Ei yen olode, jar khaddo age, khaddo khaddo bam nei. Yo thik, thotto dhormo tara ure jebo. Tobe, ekta jibono puro, try puro puri no puro, hintu hintu puro. Guru hormo gori no dangor, bohut oporad gocchon. Segunor olode bortoman hoite jodi tara ei soseton on, porogal bicchej gurinei, ei jara, jara mitte dritti ponchosilot bidhita gotton, tara dukko nijei nijei jodi te sot pode firi eje, tahole te buddhi dol obo aro, ta dhormo an aro te ferat pelo. Ali sompotti ferat pone jone pan, jemon ete, ei, tare jiyo ar bile hija are hi, hudu hija hobor no pai, idu idu toyon niki, tare diya na. Hilo are iyete hi, yu tai de jai ni, ali sompotti ferat tai para. Jara mitte dritti obodola nile lutu hudu guri agon, tara jodi porogal bicchej gurinei sot pode firi edon bile tara pela. Ali sompotti ni tara pela. Senolla bhante je dada ode hoi di, jara boi, karon tara iyo hoi paron. Purihani mojje olode dhon purihani, ar olode man purihani, ar gyan, gyan ba progga purihani. Dhon purihani ole ecche gorib olo, helle thabi oi pare. Ecche dhon murti side olo, ek bojor pore te oi pare. Dhon purihani ole seni sababik, yen ole hono dukko no obo. Man purihani, ecche mane sor mane bede sede, ek dagi obo, durnam suri bile de do, bejjoti hoda odo. Siyen olode man purihani. Siyen olode sadharon, siyen olode hono hoti noi. Kintu progga purihani olode, sob saide olode poran gular olode bipodjonok. Jana gyan purihani obo, progga purihani obo, iyohale ja hebo, ago jormo punyor phole, suge duge, dibe dok khajana gore te, santi ete ar pedon oya. Senotte tumi dore bade, sob saide, dhon arele tumi no doreyo, man somman arele tumi no doreyo, ar kara jodiyo, sokti o tar murubbi, siyen arele tumi dukko no heba. Iyan olode gedi guti sompor noi. Iye ekmatro olode tumi sob somoi sotorko theba, jahate tomar gyan porihani no oi. Jara gyan porihani no obo, tara iyohale dhon sompot, man somman obab onoton oi pare. Habor phole ei oprojur dejo micche dristi raja haliye jadot jormo loye, tahole iyeni thebo sababik. Kintu ei monor moddhe unnoti thebo, monane duk no hebo, je sottomo monan ta oi ahajo santara dokke uccho thebo ta, odo. Ei se uccho mon, sot seto nai, te ago jormo kormo phol, bortomane gocche okujol kormo are, toledi pelenei bortoman hoite bobissote dite poriskar gom santi kormo, obab onoton nei, te suk santi, te odhikari ba diri oi paribo, te senotte olode tumi so, eto je ei elaga nitto dukko puroi gorong mui, ei hattoli bibinno ei hulo hajolomot bek namani dogan no pang. Tahole bekkani bhikkhu sromon salade, hiyong tulode, amno mada gana gore. Mui nitto bare goro. Ekmatro ekkan guri bedikke toma bhikkhu sromon dibe mone hole toma elagat puro bujje no. Sen ekkan bari marattok toma. Gahi toma nange mile jormo oyon de. Ta gai tumi lo bai, toma nange lo bai jormo no. Musolman jormo dage de, ikko morot jormo lo bai, ikko mile de, Allah gani de harare. Te amare bari no de. Hoda hoda. Ei je nahi gai toma nange mile agonde. Te bana tomar mok lona. Loi na hoide unne loi na hoide, loi no dano ne undi aro. E hajolom aro. Jadi loi ni mai to bata dile bude mai bara nitto ye bacche da go aro. Ei, sen olode olode, ei ge, ye judi tomar du, bo bego ye judi manik ke da, tahole bhikkhu sromon de de motun aro ucche goi. E tomar lage bhikkhu sromon, ei kuyo ye ne, sen no bele be jabo ar. Te hi goribe se? Eh? Bhikkhu sromon lage, magile no bele debe jabo. Odo to oye ekkeyo nei te. Senotte do mui agedi do hoyong. Mui bhante sara thei no parim. Jekke seyo, mottun hamakkai bhante laibakke, bhante sara thele bile borbad jai dibo, no bhante tun sinjong ne. A hudu be mui mui lommo. Nuni bala re ba sakkun dudire lo. Hoda hoda bile hatol, hatol mala re lo. Ta mui do hon bhante boibo nitu. Ta mui bhante sara thei no parim, te mui bhante lo. Udu gori odo bele. E, judi mok lo, bhante ekdin na ekdin mor obabot poribe. Te a hudu emon, horo huo, bhante, te mui bhante oyong ne, bhante ran notte do mor. Helang helang oye, oi kini jini jeni do sador bhante mor loge loge. O bhante oi, mok lo dum na olo na. Hon bhante oi dum ne, sekke. Ei, borbad gelung. Ei, jen ole olode, hoto hi hom ar tomare. Ei jen olode, ekmatro hattoli. Ei, iyeni gorana, uboni gorana, mui jottan hini bekkani motto guri de gore. Iyeni hissu hona gore, bekkani gor. Ei matro je. Ta uda uriyo hobo, te ecche ode bor hottama bo. Puro biddo ine loki gori na do, unnoti odoi. Tar se mon manuj nei di. Bana bana sora bora bora hottama nei di babu gori age di. Ta duniya de je de sino sino jene hi de lago, eh? Hada bade sakka de, hada bade beng hade de lago de, do sidu de nei di. Ede ko di kinda. Sibe ko dai ko di ki. Ei ho to de beriye di ki, de ke di ki. Mudo hoi baro. Eh, se karone holo, ai tomare heliyo do hoido, te ikkiya bek noi, tomare taliye di sutto do ekka boddhe guri elo. Ikkiya olode tumi emon je uju guribe, ei suk santi tumi so, 11 mara 15 ingreji, ei kolle bojile se menode, se agendi suot eje mui, ege sutro, kolle do sutro sunyon. Sutro sunor pore, ei 15 January, election olotte nang lora tun hintu bekkune hoi pari. Potulor, potulor. Bengedi boro 14 tarik sekke dong osu, lori lori no parongor. Eh, lori lori. Ei potulor elode ei bidiyebo manuj, peye to matu manuj tu, ikke mojje sibe manuj tu. Te potu, juwa di diwa le bodu, al sere age yo te onge. Hudut guri bodu ta hoye bodu thali le ne, bun mun oli bodu medi. Bodu, mudo to mu kamu di dalote. Hoyi, aro, ote huk pai dile da sai ne na bori. Abada pele. Tare hoyi, ei bazar oidu. Ese na moji se ke tara bazar oidu. Yolo, kurbo de pani le. Pani le diye, mun osu ago. E dunia le gotte hekar mara madot gire giye goi. Potta duno ene potta je dunia je pani jam le goi. E January 15 tarikh ta muri diye goi. E iye. Bol to se mara tui jawa de. Kyo na mo mara to bol to ta na ma. Te olode edo driver elode. Edo driver e thare do edo ma hotel. Edo ma ho. Ene ene bile bag gure nya mari heni. E hoi ma do nya heni e tore heni. Para di heni. E pura ka di hore heni di so le goi. So de ne mara bol to me le ya bol to. He, mui agun dole dole guri bol to guri dile mui paro to aise guri bol to. Je bol to. Sudu do thani ne ne bol to. E je na olode ekmatro mane. Ami no ekun sembar tuile ela. Haje, se tomar ei plan program guri dile je ikku guli te na diyo. Ekmatro se mane tara reto sutro mane punyo phol. Reto sutro mane punyo phole durghotona gori no pare to. Hono ikku manuj e anglo punyo han. E samolai olode, iyan olode Buddho somoy moddhe gochchon, jemon Bono Hate te guri jeye, ain onne tara reto moddhe, jara nai dole dale niyom abe sutro duniye. Adame adame gore gore sutro duna na sei, iyan olode uttom mongol, iyan olode sreshto mongol. Jara sroddha chitto loi bichej gurinei sunibe, ba palon guribe, ai palon guribe chesta guribe, nana probhat, tor pore bara, ecche ei ligot thei no obo, ecche ei ligot dhongso obo. Saiyen ekkan puribesh deleyo, sei dumo sei agu ei no pare, saiyen gurinei, orthat sei punyo phole, sot debogone dole dale elakabasiri tara rokka goron, sugoi dagi tara ragan. Ei samane iyeni olode lobar docche ham no haro. Etto kothin sibor dan goranai je hosto, kothin sibor dan gotte je tomar hosto, iye sittun aro hom oi, iyenu. Iyenu aro hom oi, kothin sibor dan gotte sette beda jidu ai bere pare, iye bere iye no pare. Iye ekkan dire bire tha pore. Senotte kothin sibor dan jodi abar kothin hoi, semattun kothin olode bhikkhu sutro dunona. Bhikkhu sromonor, tarattun manuchunor bek hono hosto noi. E se karone je suk santi bebotte je haman tumi areyo, ei oi din oi bara, mobile, hub dole dale sotorko theba, sutro duna somoy gali, be mobile ani sile sile dibe jate hehi, hehi, hehi no gore. Ar gorile sale, obo ekka dol lagebo, karon mobile-o dukku. Mane hamot lagile, geni manjor te mobile bari hamot lage, ogeni manjor olode dhongso pode ei mobile-o. Ei se hub dole dale tumi sotorkota theba. Te ikkine 11ta ye bajalle, bek mare hoda hoi no diyo, te ikkine ye mare tumi ta golle, gurine guri, te dole dale rokkona bekkon guribar bebosta, tomattun hintu ei tenga hujiloi, ei poriskar rokka no obo, ar ei nana poroa tangine di, ei prodittar rokka no obo. Ei prodittar rokka ode lagode ekmatro, tomar lagode ekota ona, porokal bichej gurinei, ar niti palana. Ek lombor olode tumi ekota oinei niti paleba, inche inche resa resi no gurinei, ek lombor niti paleba, di lombor, ei aro elakar basi jodi probijjo oi paro, probijjo oi paile, tahole je shokti jodi tomattun je jodi bol pa jai de oi, ei poritta ecche ekdom, theye ekdom, theye ekdom, poccho ekdom obossoi obo. Karon tenga puje lakh lakh tenga, koti koti tenga loi ecche te unnoyon goribo, tai tin gora jen sara debo, sen olode lojjajonok. Senotte mui aburi jaburi mui building tuli hoitte mui raji noi. Hitte bile raji noi, aburi jaburi building tuli hoitte, ei lakh lakh tenga loi no hine no ecche tulo obo. Tinte bojore jodi hali dele, se tulona siye no tulonai bala, siyo. Ei se karone olode age sen sa puribo, dole dale se sai, sonnasi, huddur pojjonto, rokkona bekkon guriye sonnasi guri udile. Ei se hijebe olode theng barana. Mui hudu guri hoda gole, ha guri hoda jodi se jota, huriyari guri jodi dui soro lak juma guri no hodo. To hudukko hudu suli di pari. Sei hijebe une tattun olode unnoti gora puribo, ortat ham gora puribo. Jodi ham guri no tana lege sai gele odo noi. Ei sei doge une sinte guri guri ham gorana usit. Te usit emon ekkan obosta, hiyo jodi jongla thele, bibhinno bhikkhu sromon higi no paranai, dayogor dussilotar karone, se jodi sonyo oi de oi ba poristitir karone, omonusso poromon, omonusso poromon ole se udda bedi oi, bor pasto jemon longu duonor. Bibhinno karone bhante lami jiyegoi, mondirbot prai jokko. Onek manuj mori jeye, nirol manuj tebelo jigun age mori jeyegoi. Te oide thik sadon mujur nai, tindile mondirbot. Aro biruani sijo to pagol oi jeyegoi. E onek, te ama purbo bhante jekke je dai, purbo bhante dai agon edo. E tara bhante je jibjontu duro peli manje sade, se loge bhante songho dette nole bodom guri hangor ne se majje. Sur moddhe thel, je na ekta purbo je noile mari fele debo jokko. Purbo bhante thane loi di, bhante lotte purbo oi. No jani jokko duri agede, duri no noi. Te, ije guri sanotte mu jokko duri agede, hobor baje yi. Jokko re ne dabi de noi lo. Ei jigire torola, poitta mulune gai gai na to to boli utti aro. Sei jagar moddhe, haini oi ne mutti guri do moi, sini to bekkune boli paron, hissu na hissu. Tahole, bala mutti yo muna de do, lo mudu yo na edo to ai guri moi le kun manu. Ei se karone, onisho promona ole se no to patto. Ei se karone, se ki olode mui, ubon hali debo, doron boro bine no, andai churi gado uro ade no, to karon gado jokko tha. Te ei, bor bor thaka ghoror moddhe tara jokko tha. Oi, boro mui dami uri tara lagi se, dami dega patto hoyni. Ei, hono lai, olode sonnasi buji, olode ham gorana, mora hoto bunu beli guri undi, mui je dai dai hoi no pari, karon mui nirdishto guri hoi no pari mui. Mora onyo onyo jaga di ham agede, senotte mui tulo hoi no parong. Ador hoda hoda bole, te tumi bhikkhu jongole tin mas solla gurinei, tomar ador ja udi, hintu ubot tuli jagani pujor gorile degedi, hintu hamakkai tulo mui no hong. Karon mui nirdishto guri hoi no parim, te bhikkhu nore baiddo guri, tui sot hamakkai thakoi ja. Mui tarare baiddo guri no parim. Iya, mui te na te jodi baiddo guri ne, te mure mure jodi dilak taba, de de mili. Ar di bari do tura ye do are lo, te ka mo mu do te, te ka do tura ye, bili ye do le ke ye ye da jo mo le do ne ye. Te ka o ja no, e somot te du, e somot te lo ka hare baiddo guri no pare. No pare buli, hamakkai mu do mui no pare. Bujile do da ka, jemon mui ko je ma undur, bile, bili jo no, bile ko ko undur ra ye, undur bapare. E undur la ha ra ko e mare na bela. Bile oi bile hi ek unduror porane jane. Te sole te unduro ene agi boi age. Ei diri gotte gotte undurore sure suru oi. Ode dore bile ene hi doi je unduro. Nakkani ka tu tu gore bile oi indi sumi sa. Sumi sade sade. Te saide mojji unduro dole dale. Te bile go sotto je ekka pani iye gol. Sera ki mada phara gonne ko gaban ole bile go gunjalo. Jekke gunjalo hi goccho mujut gori bile go hobor no pai para. Undur bole lega to yak kolo mui dido. Yak kolo mui dido. E duro tun se ya u bile go te thambe ne undur bole dun je ye baiti. Je ye sai undur bole ne. Jekke undur bole ne undur adi je ye ko ta baiti tumi jai ne bai ne. Har mui mui mai tu hono baiti ne. E jekke thogol lo ani bol te mon buji. Kore, nei, undur ko jesu mo ara to layo. Ene ene boiche sunye unye, ure kanye na je de bile ko. Anye re lai kani to ani lo, lai kan li, anye re puji. E, na la de de undur wali ne. E, bili undur wali e bile to da korom li ne. E, mo to ka suta ne. Ya to. E, undur de de ma ka undur ko. Haram pai tu ibe ne. Yak kolo mui dido undur. Ara to de. E, to bile ko undur ne wai. Ei je bile. Ei je karone ole ki? Tomar ei koi dilo, tai jemon otit hoite bortomane, ei je punyo goror, ei punyo loi hintu tumi monor moddhe bichechon goro, ei punyoan olode tomar jemon pakka gor. Ekkan tuli na oili, goran uguredi bangi do, pani poro, se madi tulabo tebo. Prithibi je totdin tebo se mattoran tebo. Jemon no puro, ei jeno tumi je otit hoite bortomane je punyo goro, ei punyogan olode je goccho, prithibir moddhe joto puro tomar dhormo, oba hetu, obidya thai, obidya thele punyo dhormo o puribo. Jotokkon porjonto tumi dukko mukti nirban, je no paro trishna hoy, dukko nirod, oi no paro, totokkon porjonto punyo je tomare loge lorebo. Ei monor bichechon te bek guri ragi paribo, tar bek jadi madi suk obo, ar ei bichechon ragi no paribo, tar ekkena jai puribo. Jemon satro satri, je nahi ei lega pora ne mor bali do poribo, iye no mo kormo bata poribo, ne je kormo songsthan. Ekkore ek lombor ami dole je lega sibo, se mile mora tun tato duduo, ar de unen oi udine, noi udine hon, se unen borbad ta. Ei, sanatte thik ei je olode se punyo, tomar je ontoro, bichechon rago, guri parone chesta goro, emon ele bile phol oi ho, otite phol oye bortomane obar hoda, bortomane ole bhobissote dido obar hoda, chesta dao. Otit hoite bortomane suk santi pebatte da tumi punyo ham goro, ei punyo hamani jeni gojjo seni rokka ok, ar jeni nami goribar age seni dole dale e gojje hereng kal bejal jol jalni gurinei je punyo hamani ponjo silo rokka guri pare para, upojukto poribesh guri udine udi, jorme jormantore ja tumi ohuddol pap goille, e otit bortoman punyo loi seni bekkani dongso ok, toledi porok ba dongso ok. Ei otit bortoman punyo loi, iho kal hoite tomar onirban kal porjonto tomar suk ok, tomar santi ok, tomar joy ok, tomar mongol ok, ei hoda mui tumi guri dilung ebo.